ଯେନ୍ଟା ଥିଲା ରେଟ୍, ହଁ। ଆଗରୁ ତ ଦେଖିଥିବେ ଇତାର ରେଟ୍ ମାନେ, ସେନୁ 1000 ଟଙ୍କା କଟିଛେ, ହେଲା। 1000 ସିଧା କମିଛେ। 1000 କମିଛେ। ଯେ ରେଟ୍ ଥିଲା ଦେଖୁନ୍, 1000 ଟଙ୍କା କମିଛେ। 1000 ଟଙ୍କା ଥିବେ। ହଁ। ଏଟା ନବକୋଠିରେ ଆସୁଛେ, ହେଲା। ନବକୋଠିରେ ହାଫ୍ ଟିସୁଟା ଦେଖୁନ୍। ନବକୋଠିରେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାର ରେଟ୍ ବି ଆପଣଙ୍କୁ କହିଲେ ଆପଣ ପୁରା ଶକ୍ ହେଇଯିବେ। ଯେନ୍ ରେଟ୍ ହେ, ଯେନ୍ଟା କି ଗୋଟେ ପାଟର ହିଁ ରେଟ୍ ପଡ଼ିଛେ, ଅରିଜିନାଲ ପାଟର। ଏଟା ତ ଆପଣଙ୍କ ସେଲିବ୍ରିଟି ପାଟର ଇତାର ହାଫ୍ ଟିସୁ ହେ। ହାଫ୍ ଟିସୁ ହେଇଛେ ଏଟା। ଦେଖା ହେଇଥିଲା, ଏଟା ହାଫ୍ ଟିସୁ ଆସିଛେ, ହେଲା। ସେ ସେଲିବ୍ରିଟି ପାଟ ଯେନ୍ ଦେଖା ହେଇଛେ, ତାର ହାଫ୍ ଟିସୁ ରେ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ହାଫ୍ ଟିସୁ, ଦେଖି ଶାଢ଼ୀ ଯେ ପିନ୍ଧବା କି ନାଇଁ, କମ୍ ସେ କମ୍ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଡେ, ସମ୍ବଲପୁର ଡେ କେ ଯାଇଛନ୍, 30 ନୁ 40 ଜଣ ନା ପଚରାଲେ ମତେ କହେବେ, ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ସମକୁ ଜୁହାର, ଆଉ ଫେର୍ ଥରେ ସ୍ୱାଗତ ଆମର ରେମୁଣ୍ଡା ଭିଲେଜର ଆଉ ଗୁଟେ ନୂଆ ଭିଡିଓ କେ। ଗଲା ହପ୍ତା ଦେଖିଥିଲା ସୁଜିତ ମେହେର ଭାଇର ବହୁତ ଜ୍ୟାଦା ଭାଇରାଲ ହେଇଯାଇଥିଲା ସେ ଶାଢ଼ୀଟା। ସେ ଶାଢ଼ୀ ଭିଡିଓଟା କିଛି ନାଇଁ ହେଲେ ବି ସେଟା 2.5ରୁ 3 ଲାଖ ଲୋକ ଦେଖି ସାରଲେନ, ଆଉ ଆଜିକା ବି ସେଟା ପହଞ୍ଚିଛେ ତାକର ନିକେ। ଆଉ ବହୁତ ଲୋକ ଅପେକ୍ଷା କରିଛନ୍, ବହୁତ ସାରା ଷ୍ଟକ୍ ସରି ଯାଇଥିଲା ଗଲା ହପ୍ତାର, ବହୁତ ଲୋକ ନାଇଁ ବି ପାଇ। ଆଉ ଆଜିକା ଷ୍ଟକ୍ ମାନେ ସେଟା ପହଞ୍ଚିଛେ, ଆଉ ଆଜିକା ନୂଆ ନୂଆ ଡିଜାଇନ ମାନେ ଆସିଛେ। ତ କେନ୍ତା ଆସିଛେ, କାଣା ଆସିଛେ, ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା। ତ ଭିଡିଓ କେ ବିନା କାଟି କରି ଏଣ୍ଡ ତକ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗବା। ତ ଚାଲୁନ୍ ଭିଡିଓ କେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା, ଦେଖମା ରେମଣ୍ଡା ଗାଁ ସୁଜିତ ମେହେର ଭାଇ ନୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ତ ସୁଜିତ ଭାଇ, ଫେରକା ସ୍ୱାଗତ। ଜୁହାର ସମସ୍ତଙ୍କୁ। ଆଉ ମୋର ତ ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓଟା ଏତ୍କି ସପୋର୍ଟ ହେଇଛେ ଯେ ମାନେ 2.5 ଲାଖ, ଇହାଦେ ବର୍ତ୍ତମାନରଟା 2,70,000 ଲୋକ ଦେଖି ସାରଲେନ। ଗଲା ହପ୍ତା ଭିଡିଓଟା। ଏତ୍କି ଭାଇରାଲ ହେଇଛେ, ଏଟା ତ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ପୁରେଇ ନାଇଁ ହଉତେ। ଦିଲ ସେ ପୁରା ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ କହୁଛେ। ଆଉ ମାନେ ହେଇଟା ମାନଟା ଟିକେ ମାନେ ବହୁତ ଭିଡ଼ ବି ହେଇଯାଉଥିଲା ହେଟା। ଆଉ ବହୁତ ଲୋକମାନେ, ଆଉ କଲେକ୍ସନ ମାନେ ବି ବହୁତ ଜଲ୍ଦି ସେଲ୍ ହେଇଯାଇଥିଲା, ହେଲା, ହେ ଟାଇମ୍ ରେ। ଆଉ ଇଥର ବି ମାନେ ହେ ଟାଇପ୍ ର ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଆସିଛେ, ବାକି ଇଥର ଫେର୍ ଗୁଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହଉଛେ, ଏତ୍କି ମୁଇଁ ହିଣ୍ଟସ୍ ପୁରା ଦେଇ ଦଉଛେ ନି, ବାକି ଇଥର ଟୋଟାଲି ହିଁ କହା ନାଇଁ ହୁଏ। ଏଟା ଗୁଟେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେବା। ଆପଣ ମୁଇଁ ଇହାଦେ ସବୁ ଟାଇପ୍ ର ଦେଖାତେଲ୍ ଯିମି, ବାକି ଆପଣ ମତେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରିକରି ପଠାବେ ବେଲେ ଜାନି ପାରବେ ହେତାର ରେଟ୍ ମାନେ। ରେଟ୍ ମାନେ ଆପଣଙ୍କୁ ବତେଇ ନେମି, ହେଲା। ଯେନ୍ଟା ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରିକରି କହେବେ ମୁଇଁ ତାର ବତେଇ ନେମି। ଆଉ ଗୁଟେ ଜିନିଷଟେ ପାସିଲ ଭାଇ, ଆଜିକା ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନ ଟିକେ ଦେଇଦିଅ, କେନର କାଣା, ଆଜି ବାକି ନୂଆ ଦର୍ଶକ। ଆଉ ତ ମୁଇଁ ତ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁ ର, ବରଗଡ଼ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ। ଆଉ ଆପଣ ରେମଣ୍ଡା ଗାଁ ଆସବେ ବେଲେ ମତେ ଫୋନ କରବେ, ହେନୁ ହିଁ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଯେନ୍ ଜାଗାନୁ ବି ଥିବେ, ଆପଣଙ୍କୁ ରିସିଭ କରି ଯିମି। ଆଉ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ହଉଛେ, ମୋର ନାଁ ନୁ ଦୁଇଟା ତିନିଟା ଆମର ପଡ଼ା ନୁ ଅଛନ୍। କାଲି ଗୁଟେ ପାର୍ଟିଟେ ଆସିଥିଲେ, ଯେନ୍ଟା କି ମତଲବ ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ରନ୍, ଯେନ୍ ତାପନେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୋର ନାଁ ନୁ କହି କରି ଯାଇଛନ୍ ଅଲଗା ଘର ଗୁଟେ କେ। ଅଲଗା ଘର ଗୁଟେ ପହଞ୍ଚି ଗଲେ। ବେଲେ ସେମାନେ ଆସୁଛନ୍, ତାହେଲେ ମତେ ଫୋନ ବି ରିସିଭ ନାଇଁ କଲେ, ମତେ ମେସେଜ ହେଲେ କରି ପାରବେ, ହେଲା। ମୁଇଁ ଫୋନଟା ଟିକେ ରିସିଭ କରି ନାଇଁ ପାରଲେ ମୁଇଁ ମେସେଜ ର ଟା ରେସ୍ପନ୍ସ ମୁଇଁ ଦେସି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ଭିଡ଼ ଟାଇମ୍ ହେ, ବେଲେ ଫୋନ ବି ରିସିଭ ନାଇଁ କଲେ ହେଲେ ମୁଇଁ ଯଦି ଟିକେ ଫ୍ରି ହେଇଯିମି। ଦିନେ ଦୁଇ ଦିନ ଆଗରୁ ଫୋନ କଲେ ବି ବଢ଼ିଆ, ଠିକ୍। ଦିନେ ଦୁଇ ଦିନ ଆଗରୁ ବି ଫୋନ କରବେ। ଆଉ ପ୍ଲସ୍ ଗୁଟେ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ କହି ଦଉଛେଁ, ଆପଣ ଯେବେ ବି ଆସବେ, ଆପଣ ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର ଆଡ଼ୁ ଆସବେ, ହେଲା। ସିଆଡ଼େ ଆପଣ ପଚରେଇ ନଉଛନ୍ ବେଲେ ସିଆଡ଼େ ହିଁ ସୁଜିତ ମେହେର ଘରଟା ଗୁଟେ ପାଖେ ଅଛେ। ତାଙ୍କର ଘରକେ ଯାଉଛନ୍। ଆଉ ମାନେ ସେନୁ ଗୁନ୍ଦଲେ ହେଇକରି ଫେର୍ ଅଲଗା ଅଲଗା ଆଡ଼େ ଯାଉଛନ୍। ଏନ୍ତା ବହୁତ। ବେଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ମୁଇଁ କହି ଦଉଛେ, ଯେନ୍ ମାନେ ଆସୁଛନ୍ ରେମଣ୍ଡା କେ ସୁଜିତ ମେହେର ଭାଇ, ଇ ଭାଇ ନିକେ ଯେନ୍ ମାନେ ଆସବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍, ରେମଣ୍ଡା ଫେମସ୍ ଗୁଟେ ଜାଗା ହେଲା ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର, ହଟଲି ବଲସନ୍। ସମଲେଇ ମନ୍ଦିର କେ ଆସବେ, ସୁଜିତ ମେହେର ନିକେ ଘର ଦେଖେଇ ଦଉନ୍ ବେଲେ, ଇ ମାହେଶ୍ୱରୀ ମନ୍ଦିର ପାଖେ ତାଙ୍କର ଘର ଅଛେ ବେଲେ। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା ବି କହି ପାରବେ, ଆପଣ ଯେନ୍ ମାନେ ବି ଆସୁଛନ୍ କି ନାଇଁ, ତାଙ୍କର ଥୁଆପାଲି ନୁ ଦୁକାନ ଅଛେ କହେଲେ କି ନାଇଁ, ସୁଜିତ ମେହେର ତାଙ୍କର ଥୁଆପାଲି ନୁ ଦୁକାନ ଅଛେ କହେଲେ, ସେମାନେ ଜାନି ଯିବେ, ହେଲା। ପୂଜା ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ ନାଁ ରେ କହେଲେ। ପୂଜା ହ୍ୟାଣ୍ଡଲୁମ୍ସ। ତ ଯାଉଁ, ବିନା ଡେରିରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା, ଆଉ ଦେଖମା ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ଆଜି ଯାଉଁ, ଦେଖମା କେନ୍ତା କେନ୍ତା ଭେରାଇଟି, କେନ୍ତା କେନ୍ତା। ଆଜି ତ ମାନେ ଏନ୍ଥି ରେଟ୍ ହିସାବେ ନାଇଁ ଦେଖଉଁ। ଯେନ୍ ଟାଇପ୍ ର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ବାହାରତିଲ୍ ଯିବା, ଇହାଦେ ହେ ହିସାବେ ଦେଖେଇ ଯିମା, ହେଲା। ତ ଯାଉଁ, ଷ୍ଟାର୍ଟ କରମା। ଦେଖୁନ୍, ଇହାଦେ ଆମର ଇଟା ବାପ୍ତା ଯେନ୍ଟା ଆସୁଛେ। ଲିମିଟେଡ କଲେକ୍ସନ ଦେଖାବା, ସ୍ପେଶାଲ ବଛା ବଛା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ଆଜି ଆପଣଙ୍କୁ ଜହ ଭେରାଇଟି ବି ଦେଖା ନା ହୁଏ, ଯେନ୍ଟା ତାର ଭେରାଇଟି ବି ଆପଣଙ୍କୁ ମତଲବ କମ୍ ଦେଖା ହେବା, ଲେକିନ୍ ଯେନ୍ଟା ଦେଖା ହେବା, ଜବରଦସ୍ତ ଦେଖା ହେବା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ଆଞ୍ଚଲ। ଏଟା ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା, ଏଟା ଆମର ଦେଖୁନ୍, ଆମର ପାଟଲି ଡିଜାଇନ, ଏଟା କୁଞ୍ଚରେ ପଡ଼ବା, ହେଲା। ପାଟଲି ଡିଜାଇନ ଏଟା କହେସନ୍ କେଁ? ଦେଖୁନ୍, ବାପ୍ତା ଶାଢ଼ୀ, ଏଟା ପାଟ ପୁରା କଟନ ପୁରା ଆସବା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ପାଟ ପୁରା କଟନ ପୁରା ଆସବା, ଏଟା ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ ଟେ। ବେଲେ ଏତାର ରେଟ୍ ତ ନାଇଁ କହନ କେଁ ଜି ଭାଇ? ରେଟ୍ ତ କହା ନାଇଁ ହୁଏ। ଆର ଯେନ୍ ରେଟ୍ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେ, ସ୍କ୍ରିନଶଟ। ଯେନ୍ ମାନେ ରେଟ୍ ଜାନବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛନ୍ କି ନାଇଁ, ମୋର ତ ତଲେ ନମ୍ବର ଥିବା ସ୍କ୍ରିନ ରେ, ହେନୁ ମତେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରି କରି ପଠାବେ। ହଁ। ତାର ରେଟ୍ ଟା ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ପୁରା ଚିନ୍ତା ବତେଇ ନେମି, ହେଲା? ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ବତେଇ ଦେବେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ସାଙ୍ଗେ ପୁରା। ହେଇଟା ଦେଖୁନ୍, ହେନ୍ତା ଟାଇପ୍ ର ଏଟା ବି ଆଉ ଗୁଟେ। ତାରପରେ ଗୁଟେ ଦେଖାଲି, ଦେଖୁନ୍ ଥାନ। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଞ୍ଚଲ। Blouse piece. ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍। ଆର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ, ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ମାନଟା ସବୁ ହେ ଆଖାପାଖି ରେଟ୍ ମାନେ ହିଁ ଆସବା। ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ସପ୍ଟା ଡିଜାଇନ। ଇହାଦେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଯେନ୍ ଟାଇପ ର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ବାହାରିବା କି ନା, ସବୁ ଦେଖାତିଲ୍ ଯିମା, ହେଲା। ହଁ। ରେଟ୍ ତ କହା ନାଇଁ ହେବାର୍। ହଁ, ଯେନ୍ଟା ଯେନ୍ତି ବାକି ଯେନ୍ଟା ଇହାଦେ ବାହାରିତିଲ୍ ଯିବା, ସବୁ ଦେଖାତିଲ୍ ଯିମା। ଆପଣ ସ୍କ୍ରିନଶଟ୍ ମାରବେ, ପଠାବେ, ସବୁ ଜଣାଇବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ମାନଟା ସବୁ, ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ। ସପ୍ଟା କାମ ମାନେ ହେଇଛେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ତ ଆମର ହାଫ୍ ଟିସୁ, ଆମର ଇ କଟନ ଟିସୁ, ଏଇଟା ତ ଦେଖିଥିବେ, ରେଟ୍ ମାନେ ଜାନିଥିବେ। ହଁ। ଏଇ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ହିଁ ପଡ଼ବା, ଇତାର ନୁ ଅତକା ରେଟ୍ ବି ନାଇଁ ପଡ଼େ, ହେଲା। ଆଗର ଭିଡିଓ ମାନେ କହା ହେଇଛେ ରେଟ୍ ମାନେ। ଆଗର ଭିଡିଓ ମାନକେ ବି କହା ହେଇଥିବା ଇତାର ରେଟ୍ ମାନେ। ଏକୁରେଟ୍ ରେଟ୍ ଦେଖିବେ ଯଦି, ହେଇ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ହେ। ଅତକା ନାଇଁ ବଢ଼ି ନ, ଅତକା ନାଇଁ କମି ବି। ଦେଖୁନ୍। ଆର୍ ଫିର୍ ବି ଯଦି ଯେନ୍ ମାନେ ନୂଆ ଲୋକ୍ ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍ ବେଲେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରୁନ୍। ସେଟା ସ୍କ୍ରିନଶଟ୍ ମାରବେ। ଭାଇ ନମ୍ବର କେ ପଠଉନ୍। ଏଟା ଗୋଟେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଗୋଟେ ଆସ। କଲର ଅପସନ ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଗ୍ରୀନ କଲର ଅଛେ। ଏନ୍ତା ଏଟା ବନା, ପୁରା ସାଇନିଂ ବି ପୁରା ଗର୍ଜିୟସ୍ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଆଚ୍ଛା। କେତେ ବଢ଼ିଆ, ପୁରା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କାମ ହେଇଛେ। ସବୁ ଇହାଦେ ଇଟା ମାନଟା ବାପ୍ତା ହେ, ହେଲା। ହେଇ ଯେନ୍, ହେଇ ଆଖାପାଖି ସବୁ ରେଟ୍ ମାନେ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍। ଜବରଦସ୍ତ ଅଛେ ଏଟା ବି। ଏଟା ବି ମାନେ ଏଥି ବି ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଆମର ସେ ଏଟା ପାଟଲି। ପାଟଲି ଡିଜାଇନ, ଏଟା କଟନ ରେ ଆସବା। ଏଟା କଟନ ରେ ଆସବା। ଏଟା ପିଓର କଟନ ରେ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ପିଓର କଟନ ରେ ଆସବା। ସେଟା ଦେଖିଲେ, ସେଟା ଗୁଟେ। ଏଟା ଏତକି ସାଇନିଂ ନା ଆସବାର, ସେଟା ପାଟ ଆଏ ବୋଲି କରି ଏତକି ସାଇନିଂ ଆସେ। ସେଟା ପାଟ। ବାକି ତାର କାମଟା ହେଭି କାମ ହେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ହେଭି କାମ ହେଇଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଇନ୍ନା କାମ ତ ତାର ବହୁତ ମୁସ୍କିଲ ହେ, ଏଟା ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଯେ। ଏଟା ପୁରା ନିଜର ଓନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର ନିଜର ବୁନା ଶାଢ଼ୀ ହେ ଏଟା। ତାକର ନିଜର ବୁନଲା ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍ ଏଟା। ଯେତ୍କି ବି ବାପ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖା ହଉଛେ, ସବୁ ନିଜର ବୁନା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍ ତାର ଆଁଚଲ। ପାଟଲି ଏଟା ଆସବା। ଆଜକା ଇ ଡିଜାଇନର ସ୍ପେଶାଲ ଦେଖା ଚାଲିଛେ, ଇଥିରେ ଆଜକା ଏ ମାନେ ପାଟଲି ଡିଜାଇନର ଇ ଟାଇପର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ପ୍ରାୟ ଦେଖା ନାଇଁ ହଉଥିଲା, ବାକି ଏଥର ଆଜି ଟିକେ ଦେଖେଇ ନେଲୁ, ଶୋ କଲୁ, ଯେନ୍ଟା କି ସବୁ ଭେରାଇଟି ମିଲବା, ଜାନି ପାରବେ ହେ ଟାଇପର। ସୁଜିତ ମେହେର ଭାଇ, ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ରେମଣ୍ଡା। ଏଟା ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର। ଆଉ ଆମର ଗାଁ ରେମଣ୍ଡା ବେଲେ ଆପଣ ବରଗଡ଼ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଯେ ଅଛି ଯେ ରେମଣ୍ଡା, ହେଇ ରେମଣ୍ଡା। ଆଉ ଦୁଇ ତିନିଟା ରେମଣ୍ଡା ଅଛି ବେଲେ ସେଟା ଲୋକ୍ କନଫ୍ୟୁଜ ହେଇଯାଉଛନ୍। ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ମାଛ ଧଡ଼ିରେ ଅଛେ, ଛଅଟା ଧଡ଼ି ବାଲା ଦେଖୁନ୍, ଲହରୀ ସପ୍ଟା ଅଛେ, ଆଉ କେନ୍ତା କଲର ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, ପର୍ପଲ କଲରରେ। ଏଟା ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ। ହଁ, ଆମର ଏଟା ଟିକେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଲର ହେ, ୟୁନିକ୍ କଲର ଗୁଟେ ଏଟା। ୟୁନିକ୍ କଲରଟା ଜବରଦସ୍ତ ଦିଶୁଛେ, କଲର କମ୍ବିନେସନଟା ପୁରା ଏକ୍ସେଲେଣ୍ଟ ଲାଗୁଛେ। ଆପଣ ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରୁନ୍, ଆଉ ତାର ଦାମ ପଚରୁନ୍, ଆପଣ ମାନେ ଜାନି ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଗୁଟେ କେନ୍ତା ଭେରାଇଟି, ଗୁଟେ ନୂଆ ଟାଇପର ଏଟା। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ଏଟା ମାନେ ଠିକ୍ ବହୁତ ଏଟା ଡେଲି ୟୁଜ୍ ଫେଲି ୟୁଜ୍ ସବୁ ଯେନ୍ ଟାଇପର କହିବେ ପିନ୍ଧି ପାରବେ ଏଟା ମାନଟା, ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଟିକେ ଲୋ ପ୍ରାଇସରେ ଆସବା। ହଁ, ଲୋ ପ୍ରାଇସ୍ ମାନେ ଏଟା ମାନଟା ଆସବା। ଏଥି ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନା ଆସେ, ହେଲା? ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ୱାର୍କ ହେଇଛେ ସବୁ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ 3D ଟାଇପର ଆସବା ଏଟା। ଏଟା ଆମର ତ ଗୁଟେ ଥାନଟେ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଗୁଟେ ଅକଲିଆ ହିସାବର ଥାନଟେ ଆସଲା, ଗୁଟେ ତାର ମାନେ ୟୁନିକ୍ ହେ ପୁରା। ରେଟ୍ ବି କମ୍ ଆସବା। ଏଟା ହେଲା ତାର ଏ ହିସାବେ ଜାନି ଯାଉନ୍, ନର୍ମାଲ ଶାଢ଼ୀ, ନର୍ମାଲ ଥାନ ଗୁଟେର ଯେତ୍କି ରେଟ୍ ଆସି, ହଁ, ଏତ୍କି ହିଁ ରେଟ୍ ଆସବା, ହେଲା? ଦେଖୁନ୍, ନର୍ମାଲ ଥାନ ଯେନ୍ତା 100 200 ଏତ୍କି ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍ ହେବା। ଲେକିନ୍ ପୁରା କେନ୍ତା ହେଭି ୱାର୍କ ହେଇଛେ ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, କଲର ବି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। କପଡ଼ା କ୍ୱାଲିଟି ବି ଏକଦମ୍ ପୁରାପୁରି 120 ସୂତା, କେରା ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଦେମା 120 ସୂତା ହେ ବୋଲି ପୁରା। 120 ସୂତା। ଦେଖୁନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ଡାଉଟ୍ କରୁଛନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ କରୁଥିଲେ, ଦେଖୁନ୍, ତାକର ଲାଗି ଏଟା 120 ସୂତା। ସୂତା ନମ୍ବର ବି ପଚରୁଥିଲେ। ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟି ହେ। ଏଟା ବି ହେଇ ଆଖାପାଖି ରେଟର ହେ। ଇ ଡିଜାଇନ ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡରେ ଅଛି। ଇତାର ତ ମୁଇଁ ରେଟ୍ କହିଥିମି, ଆଗରର ଭିଡ଼ିଓ ମାନକେ। ବେଲେ ଇ ରେଟ୍ ହିସାବେ କି ନାଇଁ, ହେଟା ପଡ଼ବା। ଇତାନୁ ହେଟା 100-200 କମ୍ ପଡ଼ବା। ବାକି ରେଟ୍ ମାନେ ଆପଣ ଆଗରଟା ଦେଖିକରି ଜାନି ପାରବେ, ଇଥର ତ କହା ନାଇଁ ହୁଏ। ଇଟା ବି ହେଇ ଗୁଟେ ରେଟର ହେ। ଏ ଗୁଟେ ରେଟର। ଦେଖୁନ୍, ୟୁନିକ୍ କଲର ଦେଖୁନ୍, କେତେ ଗର୍ଜିୟସ୍ ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍ ଏଟା। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ। କାମ ହେଇଛେ। ଆର ତାର ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ସବୁ 3D ୱାର୍କ ହେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍। ତଲେ ବି ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ହିସାବେ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। କାମ ମାନେ ହେଇଛେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ କା। ଏଟା ଆମର ଆସବା ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ମାନେ, ଯେତ୍କି ରେଟ୍ ଥିଲା କି ନାଇଁ, ଏନୁ ଫେର୍ 100-200 ଲେଖା କେତେଟା ଶାଢ଼ୀ ନୁ କମିଛେ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ମାନେ। ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ଦେଖୁନ୍, ଯେତ୍କି ରେଟ୍ ଥିଲା ଆଗର ରେଟ୍, ତାନୁ 100-200 ଲେଖା ଫେର୍ କମି ଯାଇଛେ ପୁରା। ବିହାଘରିଆ ସିଜନ ଯେନ୍ ମାନେ ଚାହେଁବେ, ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଗୁଟେ କଥା କହି ନଉଛେଁ, ଯେନ୍ ମାନେ ବିହାଘରିଆ ନେବାର୍ ଅଛେ, ବେଲେ ଇ 10 ଦିନ ଭିତରେ ଆପଣ ଆସବେ କି ନା, କମ୍ ସେ କମ୍ ଯେତ୍କି ବି ଶାଢ଼ୀ ନେବେ, 20 ପିସ୍, 25 ପିସ୍, 30 ପିସ୍, ଯେତ୍କି ବି ଶାଢ଼ୀ ନେବେ କି ନା, ଆପଣ 5000 ନୁ 10,000 ଭିତରେ ପୁରା ଆପଣ ପ୍ରଫିଟ୍ ନୁ ରହେବେ, ଇହାଦେ ଟାଇମ୍ ରେ। ଟାଇମ୍ ପଡ଼ଲେ ଜହ ବି ପ୍ରଫିଟରେ ରହେବେ। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବେଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ହେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ଘିନବାର୍ ଲାଗି। ବିହାଘରିଆ ଟାଇମରେ ଏହା ସବୁଥିରୁ ବେଷ୍ଟ ହେ, ଯେନ୍ଟା କି ଇ ଟାଇମରେ ଆପଣ ଘିନବାର୍ ଗୁଟେ ଚାନ୍ସ ମିଲବା। ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ ତ ଯେନ୍ତା କଲେ ବି ଲାଗବା, ବିହା ବରପନ ଆମର ତ ଜାନୁଛନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଯେତ୍କି ଯେତ୍କି ରେଟ୍ ମାନେ ଥିଲା, ଫେର୍ ହେନ୍ 100-200 ଲେଖା ଫେର୍ କମିଛେ, ହେଲା? ଫେର୍ କମି ଯାଇଛେ। ବେଲେ ଭାବି ଦଉନ୍ କେତେ ରେଟ୍ ହେଇଥିବା ହେଟା। ଏଟା ଗୁଟେ ୟୁନିକ୍ ପିସ୍ ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍। ରାମା ଗ୍ରୀନ୍। ରାମା ଗ୍ରୀନରେ ବ୍ଲୁ। ମାଛ ବ୍ଲୁ ଅଛେ, ଧଡ଼ିଆ ଇ ଶାଢ଼ୀର ତ ପ୍ରାୟ ମାନେ ଅଲଗା ଅଲଗା ଡିଜାଇନରେ ରେଟ୍ ମାନେ ଦେଇଛେଁ। ବାକି ଏଟା ଅଲଗା ଡିଜାଇନ, ହେ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ହେ। ଏଟା କଲସ ଡିଜାଇନ ଅଛେ ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ଅଲଗା ଅଲଗା ଡିଜାଇନର ଦେଇଥିଲି, ତାର ପୁରା ହେ ଗୁଟେ କାମେ ଗୁଟେ ୱେଭରରେ। ବାକି ଏଟା ଅଲଗା ଡିଜାଇନ ହେଇଛେ, ହେ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ହେ, ହେଲା? ରେଟ୍ ଗୁଟେ ହେ। ରେଟ୍ ଗୁଟେ ହେ। ହେଭି କାମ ହେଇଛେ, ରେଟ୍ ଗୁଟେ ହେ ପୁରା ଦେଖୁନ୍। ଆଗରର ଭିଡିଓରେ ଯେନ୍ଟା ଅଛେ, ହେନୁ ଜନା ଯିବା, ହେଲା? ହେନୁ ଦେଖିନେବେ। ଏଟା ମାନେ ତ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ମାନେ ଦେଖିଥିବେ, ଆପଣଙ୍କୁ ରେଟ୍ ତ ବତାବାର ବି ନା ପଡ଼େ। ଦେଖୁନ୍। ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। ଫୁଲ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମାନଟା ଆସବା। ସବୁ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ଏଟା ମାନଟା ଦେଖୁନ୍। ରେଟ୍ ମାନେ ତ ଦେଖିଥିବେ। ଡବଲ ଧଡ଼ି ବାଲା ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଆପଣଙ୍କୁ ଯେ ରେଟ୍ ଲାଗବା, ଆପଣ କାହିଁ ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ କରନ୍, ହେନ୍ତା ହିସାବର ରେଟ୍। ସୁଜିତ ଭାଇ ରେମଣ୍ଡାର। ଦେଖୁନ୍, ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ମାନେ ଏଟା ମାନଟା ସବୁ। ଯେ ଫାଇନ୍ କ୍ୱାଲିଟିର ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ଦେଖୁନ୍, ହେନ୍ତା ନାଇଁ। ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟି, ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟି ଜିନିଷ ମାନେ, ହେଲା? ପୁରା ଏକଦମ ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟିର ଏଟା। ସବୁ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ମାନେ ଏଟା ମାନଟା ଆସବା। ଏ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ହିଁ ପଡ଼ବା, ଆଗରର ଭିଡିଓରେ ଦେଖିନେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଗୁଟେ ଯେ ଖୋଜୁଥିଲେ, ଯାହାକେ ଦରକାର, ଏଟା ଆସିଛେ ଗୁଟେ ପିସ୍, ଦେଖି ବି ପାରନ୍। ହଁ। ଏ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ଲାଗବା। ଗୁଟେ ରେଟ୍ ଲାଗବା। ଆପଣ ଏଟା ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀ ପସନ୍ଦ ଲାଗୁଛେ, ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ କରୁନ୍, ଆଉ ନମ୍ବର ଦିଆ ହେଇଥିବା, ଉପରେ ଯେନ୍ ଅଛେ, ସେ ନମ୍ବରରେ ଆପଣ ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ ପଠେଇକି ଦାମ ପଚରୁନ୍। ପିଙ୍କରେ ବ୍ଲୁ, ୟୁନିକ୍ ଆଞ୍ଚଲ ହେ। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଅର୍ଡର କରିପାରବେ ଆପଣ। ଟାଇପର ଆଞ୍ଚଲ ଏଇଟା, ଦେଖୁନ୍। ନର୍ତ୍ତକୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍ ନାଚୁଛନ୍। ପିଞ୍ଜରା ଡିଜାଇନ ଏଇଟା। ପିଞ୍ଜରା ଡିଜାଇନ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଏଟା। ଏଟା ମାନେ ଯେତ୍କି ରେଟ୍ ଥିଲା କି ନାଇଁ, ହେତ୍କି ରେଟ୍ ଲାଗବା। ଏଟା ଟିକେ କମ୍ ରେଟ୍ ଲାଗବା। ଏଇ ଗୁଟେ କ୍ୱାଲିଟି ହେ, କ୍ୱାଲିଟି ଗୁଟେ ହେ। ବାକି ତାର ନୁ 100-200 କମ୍ ଲାଗବା, ହେଲା? ସେନୁ ମତେ ଆପଣ ସ୍କ୍ରିନସଟ୍ ମାରି କରି ରେଟ୍ ପଚରାବେ ବେଲେ ମୁଇଁ କହିଦେମି। ଦେଖୁନ୍। ତ ଆପଣ ବି ଜାନି ଯିବେ। ଏଟା ଟିକେ ତାର କ୍ୱାଲିଟି ଆଞ୍ଚଲ ହେଇ କରି ବି ତାର ନୁ, ଇ ଶାଢ଼ୀ ନୁ କି ନା? ହଁ। ଇ ଶାଢ଼ୀ ମାନଙ୍କର ନୁ 200 ଲେଖା କମ୍ ଲାଗବା। ଦେଖୁନ୍, କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା। କ୍ୱାଲିଟି ଆଞ୍ଚଲ ଫେର୍ ହେଇ କରି। ଦେଖୁନ୍। ସବୁ ଗୁଟେ ଜିନିଷ ହେ, ହେଲା? ଗୁଟେ ଜିନିଷ ହେ, ଲେକିନ୍ ଇତାର ରେଟ୍ କମ୍ ଲାଗ୍ବା। ଏତାର ରେଟ୍ ତ ଆଗରୁ ଆପଣ ମାନେ ଦେଖିଥିବେ, ତାର ନୁ ଫେର୍ 200 କମ୍ ଲାଗ୍ବା। ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ପୁରା ବେଷ୍ଟ କ୍ୱାଲିଟି ର ଆଜିର ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ଡିଲ୍ ଇଟା କେଁ ଇଟା? ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ଡିଜାଇନ ହେ, ଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି କି ନାଇଁ, ଆଠ ପିସ୍, ନଅ ପିସ୍ ଥିଲା, ସେଲ୍ ହେଲାନ, ଦୁଇ ପିସ୍ କି କେତେ ପିସ୍ ଇହାଦେ। ଏଟା ଗୁଟେ ଦେଖେଇ ସାରିଲିନ ଆଗରୁ, ଇଟା ଗୁଟେ ପିସ୍ ଅଛେ। ରେମୁଣ୍ଡା ସୁଜିତ ମେହେର ଭାଇ ନୁ ଦେଖୁଛେଁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ। ଅନଲାଇନ ଜଗତ ରେ ବିଖ୍ୟାତ ସୁଜିତ ମେହେର ଭାଇ ପୁରା। ତାକର ଗଲା ହପ୍ତାର ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣ ମାନେ ଦେଖି ବି ଥିବେ, ବହୁତ ଭାଇରାଲ ହେଇଥିଲା ସେଟା। ୟୁଟ୍ୟୁବ, ଫେସବୁକ୍ ଦୁଇଟା ମିଶାଲେ 3 ଲାଖ ଉପରେ ଭ୍ୟୁ ଗଲାନ। ଏଟା ଗୁଟେ ଅଡ୍ ଟାଇପ ର ହେ କଲର, ବାକି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ବା। ଯେନ୍ ମାନେ ଅଡ୍ ଟାଇପ ର ଖୋଜସନ୍ କି ନା ଖୋଜସନ୍, ଦେଖୁନ୍, ଅଡ୍ ଟାଇପ ର ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କଲର ହେ। ଆଞ୍ଚଲ କ୍ୱାଲିଟି ବି ଆସବା। ଦେଖୁନ୍। ରେଡ୍ ପର୍ପଲ ଟାଇପ ର ଦିଛେ ଗୁଟେ, ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। କେନ୍ତା ଆଞ୍ଚଲ ବି କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା, ମତଲବ ବର୍ଡର ଗୁଟେ ଅଲଗା ଟାଇପ ର ଦିଶୁଛେ। ମାଛ ଧଡ଼ି ପୁରା ବହୁତ ସାଇନିଂ ଅଛେ। ବହୁତ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ହିଁ ଲାଗ୍ବା। ଏଟା ଗୁଟେ ରାମା ଗ୍ରୀନ ଟେ ଆସଲା। ରାମା ଗ୍ରୀନ ର ବେବି ପିଙ୍କ ର ବହୁତ ଟେ ଆସିଥିଲା। ବାକି ଏଥର ଭିଡିଓ ଟିକେ ଲେଟ୍ ଆସବାର ଲାଗି ସବୁ ସେଲ୍ ହେଇଗଲାନ। ସବୁ ସେଲ୍ ହେଇଗଲାନ। ଦେଖୁନ୍, ଆଞ୍ଚଲ ଦେଖୁନ୍, କ୍ୱାଲିଟି ଆଞ୍ଚଲ। ବାକି ହେଇ ରେଟ୍ ହିସାବେ ଏଇଟା ବି ଲାଗ୍ବା। ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ପାଟର ଆଞ୍ଚଲ ଏଇଟା। ଦେଖୁନ୍, ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ରେଡ୍। ଆଞ୍ଚଲ ପୁରା ପାଟର ଆସବା, ବାକି ହେଇ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ହିସାବେ ଇ ରେଟ୍ ଟା ଲାଗ୍ବା, ହେଲା? ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ର ଯେନ୍ ରେଟ୍ ଲାଗିଲା, ହେ ରେଟ୍ ଲାଗ୍ବା। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା, ଆପଣଙ୍କୁ ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ ପଡେ, କେତେ କ୍ୱାଲିଟି ବାଲା ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଆମର ନର୍ତ୍ତକୀ। ରାମା ଗ୍ରୀନ ରେ ନର୍ତ୍ତକୀ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ଆଞ୍ଚଲ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ତ ଆସବା। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଆସବା, କେନ୍ତା ନର୍ତ୍ତକୀ କାମ ମାନେ ହେଇଛେ। ତଲେ ତ ଫିସ୍ ଫିସ୍ ର ବର୍ଡର ହେଇଛେ। ଇଆଡ଼େ ସବୁ ନର୍ତ୍ତକୀ କାମ ମାନେ ହେଇଛେ, ସବୁ ଚକ୍ର ଚକ୍ର ବକ୍ସ ବକ୍ସ ହିସାବେ ହେଇଛେ। ହେ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ଆସବା, ହେଲା, ଏଟା ବି। ଗୁଟେ ରେଟ୍ ଆସବା। ଆପଣ ଗୁଟେ ଶାଢ଼ୀର ରେଟ୍ ଜାନି ପକାଲା, ଆପଣ ମାନେ ପଚରାବାର ଗୁଟେ ରେଟ୍ ର ଜାନି ପକାବେ ବେଲେ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ମାନେ କି ନାଇଁ, ସବୁଟା ଅଟୋମେଟିକ ହେଇ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ହିଁ ଲାଗ୍ବା। ହଁ। ତାର ନୁ ଅତକା ନାଇଁ ହେ। ଯେନ୍ଟା ମୁଇଁ କମ୍ ରେଟ୍ ହେବା କହି ନେଇଛେଁ, ତା ସେଟା ଖାଲି 200, ସେନୁ ତାର ନୁ 200 କାଟି ନେବେ, ଏତକିରି ହେ। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ଇଜିଲି ଜାନି ଯିବେ, ହେଲା। ଖାଲି ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ ରେ ଖାଲି ମେସେଜ କରିଦଉନ୍, ସ୍କ୍ରିନଶଟ ପଠେଇ କରି ତାର ରେଟ୍ କାଣା ବୋଲି ଗୁଟେ ରେଟ୍ ହେ। ଜାନି ପକାବେ। ରେଟ୍ ଜାନଲା ପରେ ଆପଣ ମାନେ ଅର୍ଡର କରି ପାରବେ ଅନଲାଇନ। ଏଟା ଡବଲ ଧଡ଼ିର ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ପିସ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ତ ଆପଣ ତ ଜାନିଥିବେ ଏତାର ରେଟ୍। ଏତାର ଗୁଟେ ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡ ଥିଲା ସେ ଆମର ଜ୍ୟେଷ୍ଠ ମାସ ଟାଇମ ରେ। ବାକି ଏତାର ରେଟ୍ ହେନୁ ଫେର୍ 100-200 କମିଛେ। ଇଟା ତ ଧମାକା ଦେଇ ଅଫର ଦେଇଥିଲେ ସୁଜିତ ଭାଇ, ଇଟା ପୁରେଇ ନାଇଁ ପାରତେ ସେ ସମୟ କି ଯେତ୍କି ଆଉ ଥିଲା ବି, ତାନୁ ଫେର୍ ଯେତେ ରେଟ୍ ଥିଲା, ଫେର୍ 100-200 କମିଛେ, ହେଲା। ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ କରନ୍, ଯେତ୍କି ରେଟ୍ ଥିଲା ଦେଖୁନ୍, ତାନୁ ଫେର୍ 100-200 କମିଛେ। ଇଟା କେନ୍ ଭେରାଇଟି ଦେଖମା ଭାଇ? ଇହା ବି ସବୁ ଏ ଟାଇପ ର ମତଲବ ଅଛେ, ଟିକେ ଭଲ୍ ଭଲ୍ କ୍ୱାଲିଟି ମାନେ ଯେନ୍ଟା ଜିନିଷ ମାନେ ଅଛେ, ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍ ଟା, ହେଟା ମାନେ ଇହା ଦେଖିନେମା, ହେଲା। ଦେଖମା। ଇଟା ମାନେ ତ ଯେନ୍ଟା ଚାଲୁଛେ, ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ ଡିଜାଇନ ମାନେ ଇହା ସବୁ। ଟ୍ରେଣ୍ଡିଂ ଡିଜାଇନ ଚାଲୁଛେ, ଦେଖୁନ୍, ତିନଟା ବାଲା, ତିନଟା ତାର ମାନେ ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ ଇଟା ଦେଖୁନ୍। ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରବେ, ମତେ ସବୁଥିର୍ ରେଟ୍ ମାନେ ପଚରେଇ ପାରବେ। ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ନମ୍ବର ଦିଆ ହେଇଥିବା। ଆପଣ ମାନେ ଇ ଶାଢ଼ୀର କ୍ୱାଲିଟି ଜାନି ନା ପାରନ୍, ଆପଣ ଯଦି 360ରେ ଦେଖୁଛନ୍ ବେଲେ ୟୁଟ୍ୟୁବ ରେ, ଆପଣ ଯଦି କ୍ଲାରିଟି ବଢ଼େଇ ଦେବେ, ହଁ, ଆପଣ ଯଦି ଦେଖୁଛନ୍ ବେଲେ ଟିକେ କ୍ୱାଲିଟି ଟିକେ ବଢ଼ଉନ୍। ଆଉ ଶାଢ଼ୀର ମାନେ କଲର ଜାନି ନା ପାରନ୍, ଆଉ ଡେଲିଭରି ହେଲା ବେଲେ ଅଲଗା କଲର ଆସବା ବେଲେ କି ନାଇଁ, ଏନ୍ତା କହେବେ ବେଲେ କି ନାଇଁ, ଆମେ କାଁ କରମୁ ହେଲେ? ଆପଣ 1080ରେ ଦେଖବେ ବେଲେ ତାର ଆକ୍ଚୁଆଲ କ୍ୱାଲିଟି ଟା ଜାନି। ଆପଣ ଟିକେ HD କ୍ୱାଲିଟି ନୁ ଆପଣ 5-10 ମିନିଟ୍ ପଛେ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଦଉନ୍, ବାକି ଟିକେ ଭଲ୍ କ୍ୱାଲିଟି ରେ ଟିକେ ଦେଖୁନ୍ ଯେ ଆପଣ ପୁରା ଜାନି ପାରବେ। ଜାନି ପାରବେ। ଯେନ୍ ଶାଢ଼ୀଟା ପସନ୍ଦ କରୁଛନ୍। A ଟୁ Z ସବୁ ପ୍ରିଣ୍ଟ ଟା ଜାନି ପାରବେ, ହେଲା। ବାକି ବହୁତ କ୍ଲାରିଟି ଆସସି ଆମର ଭିଡିଓଟା, ଆପଣ ମାନେ ଯଦି କ୍ୱାଲିଟି ବଢ଼େଇ ଦେଖୁଛନ୍, କ୍ୱାଲିଟି ଆପଣ ମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଜାନି ପକାବେ। ପୁରା 4K 60 FPS ରେ ଏଟା ସୁଟ୍ କରାହେସି। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମାନେଟା ଆପଣ 360 ରେ ଦେଖବେ ତ ସାଇନିଂ ନା ଆସେ। 360। 180 ରେ ଦେଖବେ, ଆମର 1080 ରେ, 1080 ରେ ଦେଖବେ ବେଲେ, 1080 ରେ ଦେଖବେ, ତାର ପୁରା ଏକଦମ କ୍ୱାଲିଟି, ଡିଜାଇନ ସବୁ, ଆପଣ ସାଇନିଂ ଫାଇନିଂ ସବୁ ବେଷ୍ଟ ଲାଗବା, ହେଲା। ଡିଟେଲିଂ ସବୁ ବାହାରି ଦେବେ। ଦେଖୁନ୍, ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନ। ଆପଣ ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ରିଜଲ୍ୟୁସନ 1080 ରେ ଦେଖବେ, ଏତାର କ୍ୱାଲିଟି ଟା ଆକ୍ଚୁଆଲ ଟା କାଣା ଯେ ଆପଣ ଜାନି ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଆପଣଙ୍କୁ ଅରିଜିନାଲ ଯେତ୍କି ଦିଶୁଛେ କି ନା, ଆପଣ 360 ରେ ଦେଖବେ, ଏତ୍କି ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ। ବାକି ଆପଣ 1080 ରେ ଦେଖବେ, ପୁରା ଅରିଜିନାଲ କଲର ପାଇବେ ପୁରା। ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ ଏଟା ଅରିଜିନାଲ କଲର ପାଇପାରବେ। ଏଟା ଆପଣ ମାନେ ଦେଖୁନ୍ ଟିକେ ଏଟା ତ ଆମର ମେହେର ଶାଢ଼ୀ ଦେଖୁନ୍। ଭାଇ ଯେନ୍ଟା କହୁଛନ୍, ଏଟା ମେହେର ଶାଢ଼ୀ। ଏତାର ରେଟ୍ ମାନେ ଆପଣ ଜାନବାର ଲାଗି ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରୁନ୍। ଆଉ ମେହେର ଶାଢ଼ୀ ତ ଦେଖିଥିବେ, ମେହେର ଶାଢ଼ୀ ତ ଆଗରୁ ବି ଦେଖା ହେଇଥିଲା। ଏଟା ତ ପରୀ ଡିଜାଇନ ଜାନିଥିବେ, ତାର ବି ରେଟ୍ ମାନେ ଆପଣଙ୍କୁ କହବାର ନା ପଡେ। ବିଚିତ୍ରାପୁର ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ବିଚିତ୍ରାପୁର ଦେଖୁନ୍, ୟେଲୋ କଲର ହେଇଛେ। ବିଚିତ୍ରାପୁର ଏଟା ତ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ତ ନୁହେସେ, ସାନ ବର୍ଡର ହେ। ତାର ବି ରେଟ୍ ମାନେ ଆପଣ ଜାନିଯିବେ, ମତେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ପଠାଲେ ବି କମ୍ ରେଟ୍ ପଡସି, ଆପଣ ମାନେ ବିଶ୍ୱାସ ନା କରନ୍, ଏତ୍କି କମ୍ ରେଟ୍ ପଡବା, ସେଥିଲାଗି ବୋଲେ ଆପଣ ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମର ଗୋଟେ ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ହେ। ହଁ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ଚକ୍ର ଚକ୍ର ଆଞ୍ଚଲ ଆସବା। ତାର ଫୁଲ ବଡି କଫି ରେ ରେଡ୍ ଆସବା, ତିନଟା, ତିନ ତିନ ଛଅଟା ବର୍ଡର ରେ ଆସବା, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗବା। ଦେଖୁନ୍, ଶାଢ଼ୀଟା ମାଛ ଧଡ଼ି କଫି ରେ ପୁରା କେନ୍ତା କଲର ଦେଇଛେ, ଦେଖୁନ୍, ରେଡ୍ କଲର ର ଧଡ଼ି। ଏଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ସିଙ୍ଗଲ ପିସ୍ ହେ, ଗୁଟେ ପିସ୍। ରେଟ୍ ବି ପୁରା ମତଲବ ଯେନ୍ଟା ଥିଲା ରେଟ୍, ଆଗରୁ ତ ଦେଖିଥିବେ ଇତାର ରେଟ୍ ମାନେ, ସେନୁ 1000 ଟଙ୍କା କଟିଛେ, ହେଲା। 1000 ସିଧା କମି ଯାଇଛେ। 1000 କମିଛେ। ଯେ ରେଟ୍ ଥିଲା ଦେଖୁନ୍, 1000 ଟଙ୍କା କମି ଯାଇଛେ। 1000 ଟଙ୍କା କମିଛେ। ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ସିଙ୍ଗଲ ପିସ୍ ହେ, ଆପଣ ମତେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରବେ, ଜଲଦି ପଠାବେ, ଯାହାକେ ଦରକାର ଥିବା, ତାକେ ରେଟ୍ କହି କରି ଅନଲାଇନ ପେମେଣ୍ଟ କଲେ, ଆଡ୍ରେସ ଦେଲେ ପଠେଇଦେମା, ହେଲା। ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ପଠାବେ। ଦେଖୁନ୍, 1000 ଟଙ୍କା ସିଧା କମି ଯାଇଛେ। ଆଜିର ପୁରା ସ୍ପେଶାଲ ଡିସକାଉଣ୍ଟ ଏଇ ଶାଢ଼ୀ ଉପରେ ଆପଣ ପାଇପାରବେ। ଆପଣ ବେବି ପିଙ୍କ ରେ ରେଡ୍, ଚାରଟା ଧଡ଼ି, ମାଛ ଧଡ଼ିରେ ସପ୍ତା। ଆଜି 1000 ଟଙ୍କା କମିଛେ ଗୁଟେ ଶାଢ଼ୀରେ, ହେଲା, ଗୁଟେ ଶାଢ଼ୀରେ 1000 କମି ଯାଇଛେ ସିଧା। ଏଟା ହେଲା ଦେଖୁନ୍ ଆଁଚଲ, ଆଁଚଲ ବେଲେ ଏଟା ଶାଢ଼ୀ ଠିକ୍ ସେ ନାଇଁ ହେଇ ତାର, ହେତିର୍ ଲାଗି। ଫୋଲ୍ଡିଂ ଭଲସେ ନାଇଁ ସେ, ଢିଲା ଢିଲା ହେଇଗଲାନ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ତାର ଆଁଚଲ ଆସବା। ହଁ, ଏଟାର ବି ସ୍କ୍ରିନଶଟ କରୁନ୍ ଆଉ ପଠଉନ୍, ରେଟ୍ ଜାନବାର ଅଛେ ବେଲେ, ଆପଣଙ୍କୁ ପସନ୍ଦ ଯଦି ଲାଗୁଛେ ବେଲେ। ଏଇଟା ଗୁଟେ ବି ଦେଖୁନ୍, ବେବି ପିଙ୍କର ବାହାର କଲେ ନା, କେନ୍ତା ଡିଜାଇନ ଅଛେ ଦେଖୁନ୍, 3D ରେ। ଏ ଡବଲ ସପ୍ତାରେ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ଏଇଟା ଛଅଟା ଧଡ଼ି ବାଲା ଅଛେ, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ମୟୂର ଆର୍ ଡବଲ ସପ୍ତା। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଦିଶୁଛେ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ ଯେ। ତାରପରେ ଦେଖମା। ଟାଇପର ସବୁ କେତେ ହେଲେ ଶାଢ଼ୀ ପୁରା ଫୋଲ୍ଡିଂ କରବାଟା ଟିକେ ମୁସ୍କିଲ ହେସି, ଇହାଦେ ତ ଟାଇମ୍ ବି ନାଇନ। ହେଲେ ଟିକେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ଦେଖାଲୁ, ଆଉ ଫୋଲ୍ଡିଂ କରବା ଲାଗି। ଟେରାକୋଟା ଡିଜାଇନର। ଟେରାକୋଟା। ଆଁଚଲ ବି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଆସବା, ଡେଲି ୟୁଜ୍ କି ପାର୍ଟି ଫାର୍ଟି ଯେନ୍ ବି ପିନ୍ଧବି କହବେ, ଚିନ୍ତା ଆପଣ ଇ ଶାଢ଼ୀଟା ପିନ୍ଧି ପାରବେ, ହେଲା। ବେଷ୍ଟ ଆସବା ଦେଖୁନ୍। ରେଟ୍ ବି କମ୍ ହିସାବେ ହିଁ ଲାଗ୍ବା, ଏତ୍କି ଯେ ଅଣ୍ଡର 4000। ଅଣ୍ଡର 4000 ଏଟା ଆପଣ ପାଇପାରବେ। ତ ଦେଖା ହେଇଥିଲା, ଜାନିଯିବେ, ଯେନ୍ ରେଟ୍ ଥିଲା, ହେନୁ ଫେର୍ 200 ଟଙ୍କା କମି ଯାଇଛେ। ଯେନ୍ ରେଟ୍ ଥିଲା, ଦେଖୁନ୍, ତାରନୁ ଫେର୍ ଆଉ 200 କମି ଯାଇଛେ। ଯେନ୍ ରେଟ୍ ଥିଲା, ହେନୁ ଫେର୍ 200 କମିଛେ, ଅଫର। ଅଫର ଅଛି, ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ। ଆଉ ଫୁଲ୍ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଫୁଲ୍ ବଡି ଦେଖୁନ୍। ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ଡିଜାଇନ ମାନେ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ସପ୍ତା ଡିଜାଇନ। ତ ଆମର ଉତ୍କଳ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଦେଖିଥିବେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ନାମୀ ଦାମୀ ଏଇଟା। ଉତ୍କଳ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ନାମୀ ଦାମୀ। ସମ୍ବଲପୁରୀ ଦିନରେ ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ସ୍ପେଶାଲ, ପୁରା ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗବା ଏଟା ଆପଣ ମାନେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ମାନେ ଏଇ ଶାଢ଼ୀ ଯେ ପିନ୍ଧବା କି ନା, କମ ସେ କମ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଡେ ସମ୍ବଲପୁର ଦେଖି ଯାଇଛନ୍, 30 ନୁ 40 ଜଣ ନା ପଚରାଲେ ମତେ କହେବେ, ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ଏନ୍ତା ଶାଢ଼ୀ ଏଇଟା। ଭାଇ ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ଦଉଛନ୍, ଦେଖୁନ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ଯଦି 30 ନୁ 40 ଲୋକ ଯଦି ନା ପଚରାଲେ କହେବେ। କାଏଁ ହେଲେ କହେଲେ ହେତାର କଲର ଗୁଟେ ୟୁନିକ୍ ଷ୍ଟାଇଲର ଅଛେ। ସେଥିର୍ ଲାଗି। ପ୍ରାୟ ଇ କଲରରେ ନା ଆସେ। ଇ କଲରରେ ନା ଆସେ, ଉତ୍କଳ ଲକ୍ଷ୍ମୀ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଡବଲ ଲହରୀ ସପ୍ତା। ଡବଲ ଅଛେ ଫେର୍। ଡବଲ ଲହରୀ ସପ୍ତା ଏଇଟା। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ଦେଖୁନ୍, ବେବି ପିଙ୍କରେ ମେହେନ୍ଦି, ବହୁତ ଗର୍ଜିୟସ୍ ପୁରା, ମାନେ କଲର ଗୁଟେ ମ୍ୟାଚ୍ ଖାଉଛେ ତାର ଗୁଟେ। ଆର୍ ଫୁଲ୍ ବଡିଟା ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା କାମ ହେଇଛେ। ଏକ୍ସଲେଣ୍ଟ ହେଇଛେ। ଆଗରୁ ତ ରେଟ୍ ମାନେ ଦେଖିଥିବେ, ହେନୁ ଫେର୍ 200-300 ଲେଖା କମି ଯାଇଛେ, ହେଲା। ଆଗର ରେଟ୍ ମାନଙ୍କନୁ ଫେର୍ 200-300। ଚାନ୍ସ ଏଇଟା, ଯାହାକେ ଘିନବାର ଅଛି ଇହାଦେ। ବେଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ ହେ, ବେଷ୍ଟ ଟାଇମ୍। ଶାଢ଼ୀ ବିହାଘରିଆ ଲାଗି ଦେଖୁନ୍। କଲର ଡିଜାଇନ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ଧଡ଼ି। ଆର୍ କେନ୍ତା କଲର କମ୍ବିନେସନ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାକ୍ କଲର ରେ। ଆଁଚଲର କ୍ୱାଲିଟି ଦେଖୁନ୍, କେନ୍ତା ଆଁଚଲ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆପଣ 1080 ପିକ୍ସେଲରେ ଦେଖୁନ୍, ତାର ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ଆପଣ ଅରିଜିନାଲ ପୁରା ଯେନ୍ତା ଆସବା କି ନା, ପୁରା ପୁରି HD ରେ ଦେଖବେ, ଫୁଲ୍ HD ରେ। ପୁରା ଜାନିବେ। ଆପଣ ଜାନିଯିବେ ତାର କ୍ୱାଲିଟିଟା, ପ୍ଲସ୍ ତାର କପଡ଼ାଟା, ପ୍ଲସ୍ ତାର ଡିଜାଇନଟା ଆପଣ ଚିନ୍ତା ଜାନିଯିବେ, ହେଲା। ଜାନିଯିବେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଏଟା ମାନେ ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍ ପିସ୍ ମାନେ। ସବୁ ଇହାଦେ ବାହାରବା, ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍ ପିସ୍ ମାନେ ସବୁ। ଏଟା ହେଲା ତାର ଆଁଚଲ। ହେଭି ହେଭିଟା ମାନେ ଇହା ଟିକେ ବାହାରବା। ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଫୁଲ୍ ବଡି ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ କ୍ୱାଲିଟି ହେ। ରାମା ଗ୍ରୀନ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ। ତ ଆପଣ ମାନେ ଏଟା ଦେଖିଥିବେ ଆପଣ ମାନେ ଏଇଟା। ଏଟା ଆଗର ଭିଡିଓ ମାନଙ୍କୁ ତ ଦେଖା ହେଇଥିଲା। ଫିର୍ ବି ଦେଖା ହଉଛେ, ଆଉ ଯେନ୍ ମାନଙ୍କୁ ଦରକାର ଅଛି। ଦେଖା ହଉଛେ, ଇତାର ମତଲବ ହେ ଯେ ଆଗର ରେଟ୍ ହିସାବେ ଏଇଟା ହିଁ ଲାଗବା। ଏଇଟା ହିଁ ଲାଗବା। ବେଲେ ଦେଖା ହଉଛେ ଏଇଟା ମାନଟା। ଶଗଡ଼ ଗାଡ଼ି ଡିଜାଇନ ଏଟା। ଏଟା ଗୁଟେ ନୂଆଁ ଡିଜାଇନ ହେ, ସପ୍ତାରେ ଅଛେ। ହଁ। ଏଟା ଗୋଟେ ନ୍ୟୁ ଡିଜାଇନ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ଅରେଞ୍ଜରେ ବ୍ଲାକ୍। ଅରେଞ୍ଜରେ ବ୍ଲାକ୍ ଅଛେ, ଆଉ କେଡ଼େ ମୋଟା ମୋଟା ଧଡ଼ି ମାନେ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ହେଲା ଆଁଚଲ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍‌ରେ ଆସବା ଇତାର, ହେଲା। ପ୍ରାୟ ସପ୍ତା ଶାଢ଼ୀରେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ନା ଆସେ। ଇ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍‌ରେ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର ଫେର୍ ଅଛେ, ଦେଖୁନ୍, ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର। ସପ୍ତା କାମ ଆସବା, ହେଲା। ଜବରଦସ୍ତ ଲାଗୁଛେ। କ୍ୱାଲିଟି ବି ଭଲ୍ ଆସବା, ପୁରା ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ରହେବା କ୍ୱାଲିଟିରେ ବି। ଏଟା ମାନେ ତ ଦେଖିଥିବେ ତ ଆପଣ, ଆରେ ଭିଡିଓରେ ତ ଦେଖା ହେଇଥିବା। ପେରେ ପେରେ ଡିଜାଇନ। ପେରେ ପେରେ ଡିଜାଇନ ଏଟା ମାନେ, ଏଟା ମାନେ ତିନ୍ ବର୍ଡରରେ ଆସବା, ତିନ୍ ତିନ୍ ଛଅ ବର୍ଡର। ଛଅଟା ଧଡ଼ି ବାଲା ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ବି ରେଟ୍ ବି ପୁରା ମାନେ ଆଗର ରେଟ୍ ହିସାବେ ଲାଗବା, 100-200 ଏଥିରେ କମିଯିବା। ଫେର୍ 100-200 କମିଯିବା। ହଁ। ଆଗର ରେଟ୍ ନୁ, ଦେଖୁନ୍। ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ କାମ ହେଇଛେ। ଏଟା ଆପଣ ମାନେ ତ ଦେଖିଥିବେ। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏ ଥାନ ଗୁଟେ ବହୁତ ଡିମାଣ୍ଡିଂ। ଏଟା ବି ତ ଦେଖିଥିବେ ଆଗରୁ ବି। ଏଟା ଗୋଟେ। ଦେଖ, ଏଟା ତ ଗୁଟେ ପିସ୍ ଅନା ହେଇଥିଲା ଆରେ ଥର, ହେଟା ସେଲ୍ ହେଇଥିଲା, ଫେର୍ ଦୁଇ ପାଲି ନା ଆସଲା ଏଟା, ଫେର୍ ଆସିଛେ ଇ ପାଲି ଗୁଟେ ପିସ୍, ହେଲା। ଦେଖୁନ୍। ରେଟ୍ ବି ହେଇ ଗୁଟେ ହିଁ ପଡ଼ବା। ରେଟ୍ ଗୁଟେ ହିଁ ପଡ଼ବା, ଦେଖୁନ୍। ହଁ, ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍। ବିଶ୍ୱାସ ନାଇ କରୁନ୍ ଯେ ରେଟ୍ ଲାଗବା, ଆପଣ ମାନେ ଏଟା ଘିନି ପାରବେ। ଏଟା ଗୁଟେ ସବୁଥିରୁ ଗର୍ଜିୟସ୍, ମାନେ କଲର ପୁରା ଦେଖି ନଉନ୍। କେନ୍ତା ମ୍ୟାଚିଂ ଖାଉଛେ କଲର, ଦେଖୁନ୍, ଗୁଟେ ୟୁନିକ୍ ଲାଗୁଛେ ତାର ପୁରା କଲର ଦେଖୁନ୍। ତମେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ କଲର କମ୍ବିନେସନ ଟା। ଅରେଞ୍ଜରେ ମେହେନ୍ଦି ଦେଖୁନ୍, କେତେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗବା ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ସିଙ୍ଗଲ ପିସ୍ ହେ। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଡିଜାଇନ ହେ। ଇତାର ପିନ୍ଧଲା ଫଟୋ ମାନେ ବି ତ ଦେଖିଥିବେ ଆପଣ ମାନେ। ଆପଣ ଯଦି ଚାହୁଁଛନ୍ ଜଲ୍ଦି ବୁକ୍ କରିଦଉନ୍, ନା ତ ଆଉଟ ଅଫ୍ ଷ୍ଟକ୍ ହେଇଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ, ୟୁନିକ୍ ପୁରା କଲର। କଲର ବି ୟୁନିକ୍ ଅଛେ, ଡିଜାଇନ ତ ଆଗରୁ ବି ଥିଲା, ବାକି ଏଟା ୟୁନିକ୍ କଲର ଏଇ ଜଣେ ଫେର୍ ବନେଇଛନ୍ ହେଟା। ହଁ। ବାକି ରେଟ୍ ଯେତ୍କି ଥିଲା, ତାନୁ ଫେର୍ 200-300 ଫେର୍ କମିଛେ, ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ଯେତ୍କି ରେଟ୍ ଥିଲା, ତାନୁ ଫେର୍ 200-300 କମି ଯାଇଛେ। ଇତାର ମାନଟା ତ ରେଟ୍ ତ ଜାନିଥିବେ ଆପଣ ମାନେ। ଏଟା ମାନଟା ଦେଖା ହେଇଥିଲା, ଦେଖୁନ୍। ତ ଦେଖୁନ୍। ଏତ୍କି ହିଁ ରେଟ୍ ଲାଗବା, ଭିଡିଓ ଯେନ୍ଟା ଦେଖିଥିବେ। ଥାନ୍ ଏଟା। ଥାନ୍ ରେ ଫେର୍ ବଡିରେ ୱାର୍କ ଅଛେ, ଏଟା ଦେଖୁନ୍ ସେ। ଏଟା ବଡି ୱାର୍କ, ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଯେନ୍ ପ୍ଲେନ୍ ଆସି, ମଝିନୁ ଟିକେ ଟିକେ ୱାର୍କ ଅଛେ ଏଟା। ପ୍ଲେନ୍ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ନର୍ତ୍ତକୀ ଶାଢ଼ୀ ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଆମର ଗୁଟେ ଦେଖୁନ୍, ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡର। ହଁ। ତାଜମହଲ। ନର୍ତ୍ତକୀ ଉପରେ ପରୀ ମାନେ ଉଡୁଛନ୍। ଏଟା ମାନେ ତାଜମହଲ ଆସବା, ଉପରେ ପରୀ ମାନେ ଉଡୁଛନ୍। ଚଉଡ଼ା ବର୍ଡରରେ ଆସବା ଏଟା। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ଏଟା ବି ଆପଣ ଘିନି ପାରବେ। ତାର ଗୁଟେ ଅଲଗା ଟାଇପ୍ ର ଦେଖା ହେଇଥିଲା, ଏଟା ଗୁଟେ ଅଲଗା ଟାଇପ୍ ର ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଏଇ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ଆସବା, ହେଲା। ଏ ରେଟ୍ ଗୁଟେ ଆସବା ତାର। ଦେଖୁନ୍ କେତେ ଫାଇନ୍ କ୍ୱାଲିଟି କାମ ହେଇଛେ। ଏଟା ମାନଟା ବି ଦେଖା ହେଇଥିଲା, ତ ଜାନିଥିବେ ତାର ରେଟ୍ ମାନେ। ଏଇ ଗୁଟେ ରେଟ୍ ହିଁ ଲାଗବା। ଏଟା ମାନଟା ବହୁତ ବହୁତ କମ ରେଟ୍ ମାନେ ଲାଗବା। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ। ଏଟା ରେଟ୍ 4500 ଭିତରେ ଲାଗବା, ହେ ହିସାବେ। ହେଟା ଦେଖୁନ୍, 4500 ଭିତରେ ଲାଗବା। ରେଟ୍ ତ କହା ନାଇଁ ହୁଏ। ଏଟା ମାନେ ଟିକେ ହେଭି ହେଭିରେ ଆସବା। ଏଟା ସବୁଥିରୁ ଲୋ କ୍ୱାଲିଟି, ଏଟା ମିଡିୟମ, ଏଟା ହେଭି ହେ। ହେଭି ହେ ପୁରା। ଏଟା ଆମର ଗୁଟେ ଥାନ୍ ଆସବା, ଯେନ୍ଟା ଜାନିଥିବେ ରେଟ୍ ମାନେ ଇତାର, ପୁରା ଯେତ୍କି ଆସି ଥାନ୍ ମାନେ ଗୁଟେ ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ସହିତେ। ଶାଢ଼ୀ ଗୁଟେର ପ୍ଲେନ୍ ଥାନ୍ ଗୁଟେର ଯେତ୍କି ରେଟ୍ ଆସି, ଏତ୍କି ମାନେ ହେଇ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ମିନିମମ୍ ଏତ୍କି ଆସବା, ହେଲା। 100-200 ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍ ହେବା। 100-200 ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍ ରହବା, ଏଟା ଆପଣ ମାନଙ୍କର। ଏଟା ଗୁଟେ ଭଲ୍ ଶାଢ଼ୀ ଗୁଟେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଶାଢ଼ୀ, ସିମ୍ପଲ ଶାଢ଼ୀ ଆଉ ପୁରା ଅଫିସିଆଲି ଡିଜାଇନ ହେ, ଦେଖୁନ୍। କ୍ୱାଲିଟି ବି, ଆଞ୍ଚଲ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ। ଜବରଦସ୍ତ କ୍ୱାଲିଟି ଅଛି ଦେଖୁନ୍। ତାର ଆଞ୍ଚଲ। ବ୍ଲାଉଜ ପିସ୍ ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। କାମ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ହେଇଛେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ, ପୁରା ୟୁନିକ୍ କଲର ରେ ଗୁଟେ ଅଛେ। ଇଟା ମାନେ ତ ଦେଖିଥିବେ, ଦେଖୁନ୍। ଏ ଟାଇପ୍ ର ଶାଢ଼ୀ ମାନେ, ରେଟ୍ ମାନେ ଜାନିଥିବେ। ଏଟା ବି ଦେଖା ହେଇଥିଲା। ଆଉ ବି ମତେ କହୁଛନ୍, ପାଟ ମାନେ ଆସିଛେ, ପାଟର ଭିଡିଓ ତ ସେପାରେଟ ବନେଇ ନେବାର ମତେ କମେଣ୍ଟ ରେ ବି ବତଉଛନ୍। ବହୁତ ଲୋକ କହୁଛନ୍, ଇହାଦେ ମୁଇଁ ଇନୁ ଆଡ୍ କରି ଦଉଛେଁ ପାଟ ମାନେ କେତେଟା, ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍ ପାଟ ମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଇ ପାଟ ମାନେ କାହିଁ ଦେଖି ନାଇ ଥିବେ। ଦେଖୁନ୍, ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍ ଡିଜାଇନ ଦେଖୁନ୍, ପାଟ ମାନେ। ପାଟ ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ବିହାଘରିଆ ଲାଗି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ପାଟ। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ପାଟ ମାନେ, ପୁରା ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍ ଷ୍ଟାଇଲ ର ଏ। ଯେନ୍ ମାନେ ଟିକେ ଅଡ୍ ଟାଇପ୍ ର ଖୋଜସନ୍, ଇ ଟାଇପ୍ ର ଆସବା, ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ତାର ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ସବକନୁ ଡିଫରେଣ୍ଟ ଯେନ୍ ମାନକୁ ଦରକାର, ଦେଖୁନ୍। ତାକର ଲାଗି ଏଟା ପାଟ ହେ। ବ୍ଲାକ୍ ରେ, ଯେନ୍ ମାନେ ଟିକେ ବ୍ଲାକ୍ ରେ ଖୋଜୁଛନ୍, ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ପାଟ ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ୟୁନିକ୍ ୟୁନିକ୍, ଦେଖୁନ୍। କେନ୍ତା ଲାଗବା ଦେଖୁନ୍, ଇ ପାଟ ମାନେ ସେଲିବ୍ରିଟି ପିନ୍ଧଲା ପାଟ ମାନେ ସବୁ ଏଟା। ଦେଖୁନ୍, ତ ବହୁତ ସିମ୍ପଲ ପାଟ ମାନେ। ଅଫିସିଆଲି ଯିବେ ଆପଣ, ପାର୍ଟି ଫାଟି ସବୁ ନୁ, କିଏ ବିଲକୁଲ ବାଉନବାର ଚାନ୍ସ ନାଇନ, ହେଲା, ଇ ପାଟ ମାନେ। କେନ୍ତା ସପ୍ଟା କାମ ହେଇଛି ଦେଖୁନ୍, ତଲେ ସପ୍ଟା, ଉପରେ ଇହାଦେ ଇ ପାଟ ମାନଙ୍କର ରେଟ୍ ମାନେ କି ନା ଇହାଦେ 1000-2000 ଟଙ୍କା ବି କମିଛେ। ଏଟା ଦେଖୁନ୍, 1000-2000 ଲେଖା ବି କମି ଯାଇଛି ପାଟ ମାନେ। ଆପଣ ହେ ହିସାବେ ଜାନି ଯିବେ। ରେଟ୍ ତ କହି ନା ପାରନ୍ ଭାଇ, ଆପଣ ମାନେ ଏଟା ଡାଇରେକ୍ଟ ଏଟା 15 ଦିନ ପରେ ରେଟ୍ ମାନେ ବଢ଼ି ଯିବା। ଇଟା ମାନେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମାନେ ଆଗରୁ ଯେତକି ରେଟ୍ ମାନେ ଦେଖେଇଥିଲି କି ନା, ହେନୁ ଫେର୍ 1000-1500 ଫେର୍ କମିଛେ। ଆଗରୁ ଯେନ୍ ରେଟ୍ ଥିଲା, ତାରନୁ ଫିର 1000-1500 କମି ଯାଇଛେ। 1000-1500 କମିଛେ। ଇଟା ଟାଇମ୍ ହେ ଯେନ୍ଟା କି ଆପଣ ବିହାଘରିଆ କି ଆପଣ ଯାହାର ପାଟ ଫାଟ ଦରକାର ଅଛେ, ଇ ଟାଇମ୍ ରେ ଆସୁନ୍। ଅଚିନ୍ତା ଆପଣ ଗୁଟେ ଶାଢ଼ୀରେ କମ ସେ କମ 1000, 1500, 1200 ଆପଣ ଅଚିନ୍ତା ପ୍ରଫିଟ୍ ରେ ହିଁ ରହିବେ। ଦେଖୁନ୍। ହେଲା। ତାଜମହଲ ଡିଜାଇନର ପାଟ, ପିଓର ପାଟ ଏଟା, ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ସୁଜିତ ମେହେର ଭାଇ ତ ପାଟର ତ ଏକ୍ସକ୍ଲୁସିଭ ଭିଡିଓ ବନେଇ ନା ପାରବା, ଲେକିନ୍ ଦେଖେଇ ଦଉଛେ ଟିକେ, ଦେଖୁନ୍। ପୁରା ଜଲ୍ଲା ଲେଖେ ପାଡଲା, ଏଇଟା ପୁରା ଜଲ୍ଲା ଲେଖା ଲାଗୁଛେ, ଏଟା ଅରିଜିନାଲଟା ସବୁ। ପାଟର ତ ପୁରା ଭରି ଯେ, କେତେଟା ଆଜକାଲ ଦେଖାବେ, ଆପଣ ଯଦି ଘରକେ ଭିଜିଟ୍ କରବେ, ସବୁ ପାଟ ଯଦି 3 ପିସ୍, 4 ପିସ୍ ଦରକାର ଥିବା, କଲର୍ ଗୁଟେ ହେବା, ଡିଜାଇନ ଅଲଗା। ଦେଖୁନ୍, ନନ୍ଦ ଆମର ଏଟା ମାନେ ଏନ୍ ପିନ୍ଧସନ୍। ନନ୍ଦ ଭାଉଜ କାଣା ଯେନ୍ଟା ନନ୍ଦ ଭାଉଜ, ଦେରେନ୍ ଜେଠାନ୍। ଦେରେନ୍ ଜେଠାନ୍, ଯେନ୍ ମାନେ ବି ପିନ୍ଧବେ, ହେ ଟାଇପ୍ ର ପାଟ ମାନେ ଦେଖୁନ୍ ବହୁତ, ତିନଟା ଚାରଟା ବାହାରବା। ଦେଖୁନ୍, ଯାହାକେ ଦରକାର, ହେ ଟାଇପ୍ ର ବି ଆସିକରି ନେଇ ପାରବେ। ଦେଖୁନ୍। ଏଟା ଡବଲ ଡବଲ ପିସ୍ ବାଲା ବି ମିଲିଯିବା। ଦେଖୁନ୍, ପାଟର ଦେଖୁନ୍, ଡବଲ ଡବଲ ପିସ୍ ବି ମିଲି ଯାଉଛେ ଭାଇନୁ। ପିଓର ପାଟର ଏଟା। ଆପଣ ମାନେ ଏଟା ସବୁ ରେମଡ଼ାକେ ଆସବେ ଆର୍ ଘିନି ପାରବେ ସବୁ ପାଟ ମାନେ। ତା ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଟା ନବକୋଠିର, ଆପଣ ହାଫ୍ ଟିସୁ ନା ଦେଖିଥିବେ। ଏଟା ନବକୋଠିରେ ଆସୁଛେ, ହେଲା। ନବକୋଠିରେ ହାଫ୍ ଟିସୁ ଏଟା ଦେଖୁନ୍। ନବକୋଠିରେ ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ଏତାର ରେଟ୍ ବି ଆପଣଙ୍କୁ କହେଲେ ଆପଣ ପୁରା ଶକ୍ ହେଇଯିବେ। ଯେନ୍ ରେଟ୍ ହେ, ଯେନ୍ଟା କି ଗୁଟେ ପାଟର ହିଁ ରେଟ୍ ପଡୁଛେ, ଅରିଜିନାଲ ପାଟର। ଏଟା ହାଫ୍ ଟିସୁର ଅରିଜିନାଲ ହାଫ୍ ଟିସୁର, ହାଫ୍ ଟିସୁ ହେ ଏଇଟା। ଦେଖୁନ୍, ହାଫ୍ ଟିସୁ ହେ, ଫେର୍ ନବକୋଠି ହେ। ପ୍ଲସ୍ ଏଇଟା ଗୁଟେ ପାଟର ହିଁ ନର୍ମାଲ ପାଟ, ଯେନ୍ଟା କି ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ରେଟ୍ ରେ ମିଲି ଯାଉଛେ। କି 17,000 ବି ହେଇପାରେ, ଏତ୍କିରି ଭିତରେ ହିଁ ଆପଣଙ୍କୁ ଏଇଟା ମିଲି ମିଲି ଯାଉଛେ। ଦେଖୁନ୍, ପାଟ ଶାଢ଼ୀ ରେଟ୍ ରେ ଆପଣ ନବକୋଠିର ହାଫ୍ ଟିସୁ ପାଟ ପାଇ ଯାଉଛନ୍। ନବକୋଠିଟା ଅରିଜିନାଲଟା ପଡ଼ି ଯାଉଛେ ଆମର ହେ ମାନେ ଗୁଟେ ପାଟନୁ ଟିକେ ହେଭି ରେଟ୍ ଆସୁଛେ, ଉତ୍କଳ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ଗୁଟେ ସାଙ୍ଗେ। ଉତ୍କଳ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ପାଟ ଗୁଟେ ସାଙ୍ଗେ ଆସୁଛେ, ବାକି ଏଇଟା ହାଫ୍ ଟିସୁ ହେଇକରି ହେ ଉତ୍କଳ ଲକ୍ଷ୍ମୀର ରେଟ୍ ସାଙ୍ଗେ ହିଁ ଆସବା, ହେଲା। ଦେଖୁନ୍, ବେଶୀ ତ ନାଇଁ ଦେଖୁନ୍, ହେଲେ ବେଲେ ଭିଡିଓଟା ଲମ୍ବା ହେଇଯାସି, ଆପଣ ମାନେ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ବୋର୍ ହେଇଯାସନ୍। ଆପଣଙ୍କୁ ତ ଲିମିଟେଡ୍ ଦେଖୁଛନ୍, ଆପଣ ମାନେ ଯଦି ଘରକେ ଭିଜିଟ୍ କରବେ, ଆଉ ବି ଦେଖି ପାରବେ। ଆଉ କେନ୍ଟା ଦେଖାବେ କେଁ ଭାଇ? ଏଟା ତ ଆପଣଙ୍କ ସେଲିବ୍ରିଟି ପାଟର, ଇତାର ହାଫ୍ ଟିସୁ ହେ। ହାଫ୍ ଟିସୁ ହେଇଛି, ଅରିଜିନାଲ ଦେଖା ହେଇଥିଲା, ଏଟା ହାଫ୍ ଟିସୁ ଆସିଛେ, ହେଲା। ସେ ସେଲିବ୍ରିଟି ପାଟ ଯେନ୍ ଦେଖା ହଉଛି, ଦେଖୁନ୍, ତାର ହାଫ୍ ଟିସୁରେ ଅଛି ଏଟା, ଦେଖୁନ୍। ହାଫ୍ ଟିସୁ, ଏଟା ଗୋଲ୍ଡେନ କଲର ସାଇନିଂ ଅଛି, ଆପଣ ସାଇନିଂ ଦେଖି ଜାନି ପକାବେ, ଏଟା ହାଫ୍ ଟିସୁରେ ଅଛି, ଦେଖୁନ୍। ହାଫ୍ ଟିସୁ। ଏକ୍ସେଲେଣ୍ଟ ଲାଗୁଛି, ଦେଖୁନ୍ ଆପଣ। ସେଟା ଯେତ୍କି ରେଟ୍ ଥିଲା, ସେନୁ 2000-2500 ଅତକା ପଡ଼ବା, ହେଲା। ଏଟା କି, ସେ ତାର ଯେନ୍ ରେଟ୍ ଥିଲା, ହଁ, ସେ ସେଲିବ୍ରିଟିର ଅରିଜିନାଲ ଶାଢ଼ୀ ଯେତ୍କି ଥିଲା, ଅରିଜିନାଲ ପାଟ, ସେନୁ ହାଫ୍ ଟିସୁ 2000-2500 ଅତକା ପଡ଼ବା। ଆପଣ ମାନେ ଆଗର ଭିଡିଓ ମାନେ ଦେଖିଥିବେ ବେଲେ ଜାନି ପକାବେ। ଆଉ ଫିର୍ ବି ଯଦି ନାଇଁ ଜାନବାର ବେଲେ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ପଠାଉନ୍ ଭାଇର ନମ୍ବରକେ, ରେଟ୍ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ କୁହା ହେବା। ମାନେ ତ ମିକ୍ସ ପାଟ ମାନେ ଅଛି, ମୁଇଁ ଦେଖାବାର କେ ବି ଆଉ ବେଶୀ ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ଚାହବାର। ଦେଖୁନ୍, ମିକ୍ସ ପାଟ ମାନେ, ଏଟା ମାନେ ବି ଆସିବା, ଯେନ୍ ଟାଇପ୍ ର ଆପଣ ଚାହବେ, ଘରକେ ଆସବେ, ଭିଜିଟ୍ କରବେ, ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁ ଟାଇପ୍ ର ଭେରାଇଟି ଦେଖା ଏଟା ତ ଘରକେ ଭିଜିଟ୍ କଲେ ବି ଦେଖାବେ, ଭାଇର ଦୁକାନ ବି ଅଛେ ଥୁଆପାଲିରେ, କଟନ ମାନେ ବି ଇଆଡ଼େ ଅଛେ, ଇଆଡ଼େ ଅରିଜିନାଲ ପାଟ ଅଛେ, ଇଆଡ଼େ ସବୁ ମିକ୍ସ ପାଟ ମାନେ ଅଛେ, ଗଡରେଜ୍ ରେ ବି ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ଅଛେ। ଆପଣ ଭିଜିଟ୍ କରୁନ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ସବୁ ଟାଇପ୍ ର ଭେରାଇଟି ଦେଖା ହେବା, ହେଲା। ତ ଦେଖା ହେବା, ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଅର୍ଡର କରବା ପ୍ରୋସେସ ତ ଆପଣ ଜାନିଥିବେ, ସବୁ ଶାଢ଼ୀ ଅର୍ଡର କରବାର ଅଛେ ବେଲେ ଆପଣ ତ ଏଟା ମୋର ଫୋନପେ ନମ୍ବର ହେ, ଆଉ ହ୍ୱାଟ୍ସଆପ୍ ବି ହେ, ହେନୁ ସ୍କ୍ରିନଶଟ ମାରବେ, ପଠାବେ। ରେଟ୍ ଜାନଲା ପରେ ଆପଣ ଯଦି ପସନ୍ଦ ଲାଗଲା ବେଲେ ଆପଣ ସେଟା ପେମେଣ୍ଟ ପଠାବେ, ଆଉ ଆପଣଙ୍କୁ ତାହାର ଶାଢ଼ୀ ଆଉ ତ ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କୁ ତ ଆଗରୁ ବି କହିଦେଲି ଯେ ମୋର ନାଁଟା ଗୁଟେ ନାଇନ, ଦୁଇଟା ତିନ ଜଣ ଅଛନ୍ ହେନୁ, ଟିକେ ହେଟା ଟିକେ ଦେଖି କରି ଯଦି ଆପଣ ଆସୁଛନ୍ ବେଲେ କଲ୍ କରିକିରି ଆସବେ। ତ ଦେଖୁଥିଲା ରେମଣ୍ଡାର ସୁଜିତ ମେହେର ଭାଇଗୁନୁ ସମ୍ବଲପୁରୀ ଶାଢ଼ୀ, ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ପାଟ ମାନେ ଦେଖାଲେ, ହାଫ୍ ଟିସୁ ପାଟ ମାନେ ବି ଦେଖାଲେ, ଆଉ କଟନ ଶାଢ଼ୀ ମାନେ ତ ଦେଖାଲେ, ଯେ ରେଟ୍ ମାନେ ତ ଆଗରୁ ଥିଲା, ତାନୁ ଫେର୍ 1000, 2000, 500 କେତେ ଲେଖା ସବୁ କମି ଯାଇଛେ, ସେ ଶାଢ଼ୀ ମାନଙ୍କୁ ତ ବତେଇଛନ୍। ତ ଆପଣଙ୍କୁ ଇ ଶାଢ଼ୀ ଭିଡିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା କମେଣ୍ଟରେ କହୁନ୍, ଯଦି ଭଲ ଲାଗଲା ବେଲେ ଲାଇକ୍ କରୁନ୍, ସେୟାର କରୁନ୍, ଆର୍ ଚ୍ୟାନେଲକେ ପହଲା ଥର ଆଇଛନ୍ ବେଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରୁନ୍। ଆର୍ ଇ ଭିଡିଓଟା ଯଦି ଆପଣ ଫେସବୁକ ଦେଖୁଛନ୍, ଆମର୍ ପେଜକେ ଫଲୋ କରୁନ୍। ତ ଇ ଭିଡିଓ ଏଣ୍ଡ କରମା, ଫିର୍ ନେକ୍ସଟ ଭିଡିଓରେ। ଜୟ ମା ସମଲେଇ।